Ikataken man Tuhan Dibata, erkiteken tetap denga iberena gegeh, kesehaten man banta, seh kita banci jumpa i bas tenah kami, nandangi kam kerina, biak senina kami, bage pe kam kalimbubu kami, Tarigan mergana si tergelar Singalo Ulu Emas, Ginting Manik, Ginting si nterem kerina si tergelar Singalo Perninin, bage pe Tarigan Gerneng mergana Singalo Ciken. La ketadingen Barus mergana Singalo Perkempun, bage pe kerina si nitenahken kade-kade kami si nterem. Senina kami, kalimbubu kami, puang kami, kami i jenda i bas gelar sukut Barus mergana, mindo maap man banta kerina, erkiteken enggo pe ipala-palai kami erbahan mehuli, tek kami mbue ngenda kekurangen-kekurangen si nilakoken kami, e me guna rencana erbahan kerja ndungi adat, anak kami, anakta, beberendu, kempundu, Barus mergana, ras permain, Beru Gultom, Beru Tarigan, Beru Ginting, si nilakoken kita bas wari sekalenda. Tapi erkite-kiteken enggo itandai kam kami anak berundu Barus mergana. Labo erkiteken ikarusken kami kalimbubu puang kami, senina kami. I bas arih-arih ras erbahan kerja enda, tek kami maka labo tama sangkut ukurndu. Dagina kerna perjabun beberendu, anak kami Barus mergana, ras permenta anakndu nin kami, kalimbubu kami, Beru Gultom, Beru Ginting, Beru Tarigan. Ia nai tumbuk ipasu-pasu. Tahun 2006 i Dalu-Dalu erkiteken ndauh kal Dalu-Dalu i Medan nari, kalimbubu kami, senina kami. La tuhu terpepulung kami kam sanga ia nai pasu-pasu tumbuk erjabu pulung ku Dalu-Dalu. Tapi seh ku bas wari sekalenda, senina kami, kalimbubu puang kami, enda me kuakap si payo si mehulina, si lampasna si malawenna, ibahan kerja ndungi peradaten perjabun anakta, beberendu, kempundu nin kami sekali kam ndu kalimbubu kami. E me ikataken kerja mereken utang adat ulu emas nandangi kalimbubu ras puang. Adi kerna peradaten nandangi kalimbubunta, Gultom mergana, enggo me nda ersada arih rikutken adat istiadat si biasa ilakoken i bas tengah-tengah keluarga Gultom mergana. Enggo me nda isehken nandangi kalimbubu i Siantar, janah kari tanda meriah ukurna i bas kerja sekalenda pe, guna nehken toto ras ajar man kami anak berundu, man banta kerina, sukut Barus mergana ras biak senina. Reh nge enda kari ia sada rombongen ku bas ingan enda, gundari sangana i bas perdalanen. Jadi bage-bagenda me enda kerna turi-turinna. Dalan-dalanna kita pulung i bas kerja meriah bas wari sekalenda, senina kami, kalimbubu puang kami, erpengarapen kami, enda me si payo si tengteng, enda me si mehuli, bagenda me enda pengarapen kami. E maka seh kari i bas acara i bas kam ngerana senina kami. Kam kap si numpak-numpak kami, teman kami arih si ajar-ajaren, i bas kerja meriah bage pe ceda ate. Bandulah kata persinget, kata persentabin nandangi kalimbubunta. I bas kerina kekurangen-kekurangen si lit si ibahan kita nehken tenah bage pe pengalo-ngalonta. Tah pendudurkenta isap, tah pe pengkimbangken kita amak inganna kundul. Bage pengarapen kami, sampatindu kami kam biak senina kami kari bas erbelas. Kami Barus mergana kurang beluh kurang daging ngenda kerinjang enggo mbelin enggo metua. Tole-tolen ngenda kebeluhen kami kerna erkata erbelas enda. Dage man bandu pe kalimbubu kami, Tarigan mergana Singalo Ulu Emas, Ginting mergana Singalo Perninin, Tarigan Gerneng mergana Singalo Ciken, Barus mergana Singalo Perkempun. Seh kari acara man bandu kalimbubu puang kami, sehkendulah kari toto si mehuli. Nandangi kami kerina anak berundu Barus mergana, terlebih nandangi beberendu kempundu anak kami si ndungi adat bas wari sekalenda. Bagem dage kata si isehken kami bas waktu si kentisik enda. Bage-bage me enda anakku, Barus mergana, duana kam ras permain. Ai adi kenca wari sekalenda anakku, enggo me enda sipebetehken man seninanta, kalimbubu ras puang, maka kam enggo payo kal tuhu njabuken bana, enggo sisehken ndai kerna perdalaten nandangi ia kerina. Ai makana seh me enda pagi tenah nandangi kam, amin gia kami dalu-dalu, reh pagi tenah i Medan nari, Namorambe nari, tah i ja nari gia kari jenda. Rehlah kam pagi, adi la banci kam duana sekalak lagi reh kam pagi bage nina pengarapen kami. Erkite-kiteken kami enda bapandu nandendu orang tuandu. Enggo me enda metua, gegeh pe enggo bagi si kurang, kengasupen pe ma nai lit. E maka nari pengarapen kami, gelah kam banci jadi gelah gedang kami, bapandu nandendu nandangi kalimbubunta ras puangta. E nari pengarapen kami, ternen-ternen kam kerina kade-kadeta si nterem e. Bagenda me kata si banci ibelasken kami, i bas gelar sukut Barus mergana, kam kari senina kami nambah-nambahisa kata kami si kurang, nandangi kalimbubu ras puang. Enda me banci ibelasken kami, katangku enda kata si man tambahen nterem kami sukut Barus mergana, peganci-ganci kami erbelas ngataken kata. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan, enggo ka iberekenNa kesempaten man banta pulung i bas wari si mehuli enda. Dage, ersentabi kami man bandu, kam kalimbubu kami, Tarigan mergana, Ginting mergana, ras Barus mergana, temanndu sedalanen kerina. Ntah i ja nde akapndu la payo kerna pengalo-ngalo kami, si enda kerina, labo maka ikarusken kami, si enda kurang kebeluhen kami, em dalanta si ajar-ajaren. Enggo me nde mbue kata ibereken Barus mergana. Jadi, i ja akapndu si kurangna, jem tambahindu, si lebihna ikurangindu, makana totokenndulah kari perjabun beberendu ras anakndu, maka mejuah-juah ia i bas perjabunna, sangap ia ncari. Kalimbubu kami, galang kal nge luah ibereken bebere kami ras anak kami man bandu, emkap babana kari kempu. Enggo me lit si nutu cimpa ras si nangkih tualah. Enda me kata sitik i bas aku nari, si barem bujur. Sentabi dingen mehamat. Kami tedis i jenda, emkap tukun si pemeren, si paribanen ras pengalon tukur. I ja i bas kesempaten enda, mari radu ras kita kerina ngataken bujur man Dibata i bas gelar Yesus Kristus, si njadiken si nasa lit, si mada kuasa, dingen si perkuah, si perkeleng. I ja i bas kesempaten enda, enggo kami tedis i jenda, erdandanken paksa enda, emkap kerja ndungi peradaten Galari Utang Ulu Emas, man kalimbubunta Gultom mergana. Jadi bas enda aku lebe isuruh temanku sada dalan enda erbelas. I ja i bas kesempaten enda pemena lebe kami mindo mahap man bandu senina kami ras tugunndu sedalanen. Melala enda kekurangen kami i bas kerehen kami seh paksa enda. Bage pe nindu ndai kam senina kami, katakenndu ka pe melala kekurangenndu. I bas kegeluhen enda tentu labo lit si pas. Memang kekurangen tetap nge enda lit. Tapi marilah radu ras kita, maka kekurangen-kekurangen enda ola sipebelin, tapi sidaramilah si mehulina. Ola kita i bas kekurangen-kekurangenta enda saling gasak, gesek dan gosok, tapi marilah kita asah, asih dan asuh sue ras peradatenta merga si lima, tutur si waluh, rakut si telu ras perkade-kaden si sepuluh dua tambah sada, rikut pe ras lias ras perkuah ate i bas Dibata nari. Jadi i bas kesempaten enda man bandu anak kami Barus mergana si enggo pejabuken kempu si Junaidi ras beru Gultom, kami ngucapken selamat man bandu ras mejuah-juah kam kerina ras tegunndu sedalanen, gelah alu bage pasu-pasu si mbelin si rehna i bas Dibata nari banci ialokenndu bagi si ngena atena. Jadi, i bas kami ngucapken selamat man bandu, sue ras gelarndu ka pe. Selamat. Mejuah-juah. Jadi, i bas si enda kami kata persinget nge enda ngenca man bandu. Tapi kejuah-juahen enda tentuna enggo lebih iangkandu. Sebab kam anak kami enggo dat titel. Titelndu emkap pertua emeritus. Jadi, i bas si enda tek kami maka beluhen nge enda kam ngaturken si ngena ate Dibata. Tolena pe man kempu kami si njabuken bana. Kami pe ertoto man Dibata gelah i bas perjabunndu banci serati sikula dame sejahtera ras i bas perjabunndu pagi ibereken Dibata kesusuren si ngena atena anak dilaki ras diberu i bas perjabunndu. Jadi i bas si enda tentuna tek kami maka i bas perjabunndu enda banci ka pe pagi terpuji gelarndu si badia. Tolena, kami i jenda erbelas labo nggedang, sebab kai si ibelasken kami enda mungkin la sentudu ras payo akap kam. Sebab tek kami i bas pemelas kami enda kata persinget nge enda ngenca, tapi tek kami la gia payosa, Dibata nge enda si masu-masusa, gelah perjabun enda banci kekal ras abadi ia, meriah ukurndu, meriah ukur kami kerina. Bagenda megendek-gendek, melala kekurangen kami, ula tama-tama ku pusuh, Dibata si masu-masu kita kerina bas kesempaten enda ras seterusna. Man Tuhan Dibata, erkiteken meriah ukurta i bas jambur enda. Bujur senina, enggo kam ertenah njabuken anakta enggo gia melawen ndungi bas peradaten. Maka kami pe jenda kerina tegun siparibanen ras anakta, la gia kami nteremsa lit halangen sideban-sideban, anakku Junedi. Maka kamlah pasu-pasu Dibata, ras permen, ras kempu kerina, sehat-sehat, murah rejeki, nambah cawir metua bapandu, ras bapandu kerina si namarambe enda. Kami pe ertoto kerina bapandu, seninandu, ras bibindu, ras temanku sadalanen kerina, pasu-pasu kami melala nandangi kam gelah tuah bayak kam, sehat kam seterusna. Bas aku nari bujur. Man Tuhan Dibata, bas kesempaten enda enggo ka kita banci pulung guna ndungi peradaten anak kami, Barus mergana. Jenda aku pe labo gedang rana, seri kang kata kami ras seninangku enda ndai. Bujur. Kalimbubu kami tergelar Singalo Ulu Emas, Tarigan mergana, bage pe Singalo Perninin, Ginting mergana, Ciken, rikut ras Singalo Perkempun. Jadi man bandu Bapa Tengah, Barus mergana. I bas seminggu si enggo lewat, enggo kita ertelepon, maka sekalenda me enda dungi peradaten perjabun agindu Junaidi, nindu sanga si ndai. Jadi i bas si enda tentu aku pe secara pribadi merasa bangga. Meriah kal ukurku, sebab pernah iturikenndu man bangku, ya, agindu enggo me ndekah erjabu, tapi langa kabo enda dungi peradatenna nindu. Saja lenga kin waktuna Bapa Tengah ningku. Jadi bas wari sendah, kam lebe Barus mergana, bapa kami, rikut ras Nande Tengah. Ya. Sehat-sehat kam, Bapa Tengah. Ulana kam magin-magin, cawir metua. Gelah banci kam ka jadi penggurun kami. Ula magin-magin. Gelah labo bage, kam banci ka nge enda jadi penggurun kami. Terlebih kam sekalak si erdahin bas peken anggur Tuhan, pertua emeritus. Jadi melala enda ertina ilmu-ilmu si ipindo kami man bandu. Jadi bas dahin enda tentu enda kerina enggo gejapkenndu Dibata enda si ngaturkenca. La lit gegehndu, tapi Dibata. Enda lebe si pemena. Jenari kerna Junaidi. Tentu enda kam pe enggo malem kal ukurndu. Enggo berusaha enda bapanta ngelakoken kerja enda. Bas piga tahun kam enggo erjabu, nandangi agi-agi beru Gultom, tentu si enda kami pe ngidah la lit berita-berita si la bagi ukur, sada arihndu. Sikeleng-kelengen kam. Berita si e nge dat kami si enda. Tentu bas si enda, enda me harus ipertahankenndu. Terlebih kam ndube ipasu-pasu. Pasu-pasu kam. Jadi, uga enda artina, biak-biak kalak si pasu-pasu tentu tingkatkenlah ia. Adi enggo dung bagenda perjabun enda, ku gereja, ermamre, tutuslah. Gelah labo bage, bas dahinta, bas wari sendah enda, enda kerina la sia-sia ia, tapi enda jadi tama guna ku bas kegeluhenta ku masa depan. Jadi tentu enda, adi enggo pedalan utang peradaten enda, jenari ku lebe kam pe sehat-sehat. Ulana magin-magin, ras agi, bage pe Bapa Tengah, enda me harapenta guna pedalan utang peradaten enda. Jadi kalimbubu enda pe bas wari sendah, malem kal atena bas kerjanta bas enda. Jadi enda me kuakap enda si perlu enda situriken kami, tentu enda kerina Dibata si masu-masu kita kerina, mejuah-juah kita seh kari ku bas dungna kerja enda. Dibata si masu-masu kita, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Lebe bujur sikataken man Tuhan. Si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, MK Tarigan Gersang mergana, i ja ndai ngerana Barus mergana pe, tentu melala kal kekurangen kami nina Barus mergana, Tarigan mergana. Enda situhuna kekurangen kami ras nge, i ja kami beru Tarigan pe kurang kerina beluhna, sebab kam nge tetap si ngajari kami kata wari paksa pe, maka i bas kekurangen kami e kalimbubu, ula kal sangkut-sangkut ukurndu. Sebab i ja ndai enggo mengaku si beru Gultom jadi beru Tarigan Gersang i tengah-tengah jabundu, tentu meriah kal ukurndu tambah teman kami i bas jabundu kalimbubu. E maka, i bas tegunndu kari, kataken katandu man kami, maka malem pe ate kami. Kaka tengah ku beru Tarigan, uga deba ningku man Tarigan mergana e, maka malem atena kaka tengah. Amin melawen gia ikerjaken kami, Barus mergana kalimbubu, ngarap kal kami enda me si lampasna, maka sangap kal beberendu e ras anakndu e ncari, maka malem kal atena i tengah-tengah jabuna. Man bandu pe kaka, i jenda nari terus ku pudi enda, sehat kam kaka, sebab kam kal nge tetap si ngajari kami. I ja i bas pudun enda pe kaka, reh ka nge kam ku Tangkidik ngatakenca, selama enda pe kam kal nge ngajari kami i tengah-tengah jabu Tarigan mergana, maka banci iangka kami, e maka mindo kal kami man bandu kaka, jaga kal kesehatenndu, gelah tetap kam sehat, gelah banci kami ajarindu. Man bandu anak kami Junaidi. Turang nandena, permen bibina anakku, mekuah kal ate ngenen bapanta e anakku. Adi ersadalah pagi arihndu ras permen e, ersada arihndu ras turangndu e kerina anakku, tentu sehat kal bapandu e anakku. Kami kal ngenca sura-sura kami. Adi enggo pe pagi kam mulih ku Dalu-dalu, sehat nge kam bapa? Enggo kam man bapa nindu malem kal atena anakku. Kami pe rusur i Tangkidik nari, i ja kam e ka ning kami, rusur kal bage ning kami, sungkunndu gia bapandu e. E maka bage me anakku, ersada kal arihndu, sehat anakndu e kerina, maka tetap malem kal ate bapandu e anakku, ersehatna ia jenda nari ku pudi. Bujur aku pe sibar e ngerana. MK kan. Bas mata kerja ndungi adat, bebere kami Junaidi ras anak kami, si beru Tariganken. Jadi jenda Junaidi, memang masa-masa kam erjabu, ya kami bas pasu-pasu ras anak kami si beru Tariganken. Lenga dungi adatndu. Tapi sekalenda idungi adatndu. Idahndu bage teremna kami kerina, bage pe kami mamandu, bage pe sembuyakndu kerina ras anak berundu, uga gigihna kerina. Jadi enda jadi pelajaran man bandu, jadi harapen kami, totoken kami, gelah kam pe sada keluarga, bage pe ras kempu bas mejuah-juah. Jadi kai si usahaken bapandu selama enda, lanjutkenlah si mehulina. Ula nari bagi anak perana merenda. Sabap kempu enggo dua. Jadi sekolahkenndu kempu e. Jadi adi tehndu nge mamandu pe merenda uga jadi payah menyekolahken kakak-kakakndu, bage me usahakenndu, ula tadingkenndu, ikutindu mamandu. Uga perjuangan. Jadi, kadang-kadang memang kita orang tua nyekolahken anak, terutama kita kalak Batak lah umumna, kalak Karo, bage pe Tapanuli, ras Simalungun, dan sebagainya. Berjuang untuk anak, terutama anak kami si beru Tarigan ka, umumna, kalak enda pe nyekolahken anak seh kal gigihna. Jadi usahakenndu si beru Tarigan anak kami. Kempu e, usahakenndulah sekolah. Si sedihna, anak e nggit sekolah, kita la ngasup. Tapi enda adi ngasup me kam sekolahken. Bagi mama, situhuna la ngasup mama nyekolahken adekndu e. Tapi gem perjuangan. Gelah ula bagi kita, em rencana. Adi masalah dahin, e Dibata kari nentukenca. Yang penting enggo lebe selesai anak e. Sekolah-sekolah lebe. Adi masalah dahin kari, e Dibata nge nentukenca. Adi tehndu sendiri merenda uga perjuangan mama, sanga jenda denga me tehndu sendiri. Bage pe bapakndu uga nge tehna nandangi aku perjuangan e. Jadi em, tapi dandanken se maka mama memperjuangkan untuk anak-anak. Jadi man bandu juga man kempu enda, usahakenndu. Adi nggit nge ia sekolah, sekolahken terus. Adi masalah dahin pudin, e Dibata nentukenca. Bage ka pe man silih kami, abang si Kayumbun. Kam nggo ndungi adat, Junedi, nggo dung kerina. Nggo dung kerina adati, adi bebere kami si diberu langsung sange adati. Jadi man silih kami, adi nggo dung bagenda, janah pasu-pasu Dibata kam gelah kam pe sehat-sehat, gelah banci kita ari-ari usur. Jadi aku pe kata tambahan ngenca enda, nterem kami si jenda. Ya, tambahindu sitik ya. Banci ka kita pulung i jambur Kayumbun enda lit i bas mejuah-juah. Man kam Junedi ras anak kami, enggo kam ndungi adat i bas wari enda. Jadi, berharap kal kami, Junedi, kam tambah dewasa dalam berpikir, dalam bertindak. Jadi, kempu pe enggo lit dua, jadi, sekolahken ia. Tutus atendu erdahin, ula kena ribat-rubat, nakku. Jaga perasaan bapakndu. Ula ia sakit ban perbahanenta. Man turangku pe jaga kesehatan. Masih kami membutuhken turangku di tengah-tengah keluarga Tarigan. Jadi jaga kesehatan. Adi lit kai-kai bas kami, kami tetap berharap turangku tetap hadir. Em kata i bas aku nari, mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kita. Bujur. Ukur. I jenda labo aku gedang ngerana, kutujuken lebe man kaka. I bas kalenda meriah ukur kami, i ja kerna ndungi peradaten bebere kami si Junedi. Jadi sangap kam pejabuken bebere kami ka. Kam silih kami, Barus mergana. Sehat kam. Enda me pengarapen kami, adina enggo dung bagenda bebere kami enda nggalari utang peradatenna, tentu kam pe ersehatna iakap kami. Enda me pengarapen kami. Jadi man bebere kami, ras anak kami duana. Sekalenda enggo seh man kami kerna si ngalo ulu emas. Man kalimbubu pe enggo isehkenndu kerina, jadi ningen kami mamandu, sekalenda me kam enggo sah jadi kalak Karo, sebab enggo igalarindu utang peradatenndu. Jadi sangap kam i bas perjabunndu, sehat-sehat kam, bage pe ras kempu kerina, kelengi pencarinndu, nterem kami mamandu, i ja pagi lit tenah, je banci ka kam pagi reh ndahi kami ku kerja kami, guna numpak-numpak kami kalimbubundu. Enda me kata i bas kami, silih i bas kaimbun enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Barus mergana. Tujuken bandu. Aku enda situhuna kalimbubundu. Kalimbubundu erkiteken sipemeren kami ras kaka. Tapi lit denga sada si genjangen kal enda. Kutaken bandu. Arah Ginting Manik enda. E maka bagem ningku man bandu Barus mergana, sebab kalak Ginting Manik enda si nukur turangku ka sipemeren. Enda turi-turinna kutaken bandu sitik. Adi bebereku e kuakap melala aku la tandaina, la tandaina aku mamana ise mamana e. Tandaina nge, tapi la tandaina mamana ise. E kena bagem Junaidi, bebere mamana, kutaken bandu sitik. Bagi kata ndai kuan-kuan enda cakap Karo nina. Adi nggule pagi kam, nggulendu terung ula tamandu pagi kububurihen. Ai tamandu kububurihen anakku, kuakap saun tar jabundu. Bage gia, rubat kam, rubatlah tama ke kinulin bas jabundu. E makana bagem bebere mamana, kam kerina Barus mergana si kaimbun enda, kuakap, adi aku enggo tandaindu. Adi setengah Barus mergana enda jadi anak beru kami, setengah ka kalimbubu kami. Piga-piga dandu rulakon kuakap kam, sekalenda ndai, seh bas aku, tapi bas permenndu la seh kuakap enda. Kai dalanna makana la seh bas permenndu. Ula pagi aku nca sekalak tandai bebereku e ateku. Impalna nterem. Sada nca surat undang seh bas kami. E kena jenari ku pudi, Barus mergana, ula min bage ateku. Me enggo Barus mergana, bujur. Sitik aku kal lebe ngerana nina anak kami e. O, alamat penangkih Jakaria kerina bebere kami. Lit ka aku kap perpayona erkiteken bagenda sura-sura si lit i bas kam. Sebab enggo ndekah perjabun kempu kami e, me bage. Sekalenda enggo kap idungindu kerna utang peradatenna, e me man kami si ngalo ulu emas, si ngalo perninin, bage pe perkempun nari. Sitik ateku erbelas kerna modalndu si galang kal kuidah i bas kerjanta si sekalenda, la modal sen, la modal duit. E me modal utama kal ukur i bas kam, modalndu. Jadi pertama lebe keriahen man kami, kami kerina kalimbubundu enda. Tambah arah si nari turiken kami ka sitik, e man kempu kami, Junaidi. Kempu kam beru Gultom, kempu kami, sining kami beru Ginting Manik. Kempu maka nggo tehndu kal enda kempu si diberu, aku ninindu, nini bulangndu, berdasarken aku turangku kal nande si la matenda. Kelang sada aku ras. Sada kelang-kelangku ras. Sintua kal bapa si ada enda lah, bapa si la matenda, maka enggo tehndu. I bas si e maka kuataken keriahen si niban kam sekalenda anakku. Sitik nari ituriken kami ka. Man bandu kempu duana, uga idahndu, pengenehenenndu, bebere kami e. Aku kupujiken sekalenda ia, bebereku e. Kai maka kupujiken, mebege? Gelah ikutken kempu e pagi bebere kami e ateku. Bagi perlagu bebere kami e, pagi perlaguna kempu kami e ateku. I ja turi-turin si e kempu? Adi kalak si renen kerna surat undangen si erapken bapandu e keteluna. Kuakap di kalak si megermet ia inenna i je, anak ipupus si Selamat Barus ras Berta beru Tarigan. Situhuna kal adi langa, adi turiken bageta masalah. Labo 15. Tapi kuakui nge enggo 15 erkiteken kai. Idah kami pe beluh nge bebere kami e ndarami kade-kade ate kami. Lit nge ia merupaken sada modal ukur bas ia maka iakuken kalak, akuken anak si deban, ia jadi bapana. Begiken nge kempu. Nah. Jadi maka kukataken keriahen ningku ndai sekali ndai isambung kam ka. Iban kam kerja enda. Entah iahken bapandu, entah ukurndu sendiri. Perlu kam pagi si e labo kuorati. Saja perlu kam ersada-sada kari rukur bage lalap. Gelah ula kam kari ngelangkah i bas lagu langkah bapandu e nari. Ula sirang. Ula kam sirang bagi lagu langkah bebere kami e. Banlah ikutenndu, ikutilah lagu langkahna. Bage me ateku kempu. E maka, seh me maka kuga ka maka jadi bage situhuna bebere enda. Kuga ka maka jadi bage bebere kami e. Si Selamat, si nangkih si Jakaria, ras turangna. La ia rubat-rubat. Lit ka e sada nari modal. Kai ka modal e? Tentuna begikenna ka cakap turang kami Dubai. Bage. Tapi bicara la kin ibegikenna, kuakap la datsa pemeteh si lit i babandu gundari. E maka ningku man bandu keriahen man kami. Dage bagem dagena bebere mamana kam dilaki si telu ras si Lias ras si Ulin. Nah. I bas keriahenta me Bapa, teruskenndu maka ajarindu dage kempu i bas masing-masing kam bebere kami. E saja, tole maka ipasu-pasu kami ka kami kalimbubundu Ginting Manik mergana, gelah kal min terus tama kiniulin man bandu bebere kami kerina. Iayuken Dibata kerna toto si nibahandu, bage pe kami kerina kalimbubundu. Bage saja kami ngerana, nterem ka kami i jenda, tambai kena.